Diaŋ yɛ Lɔw. Ni kä Da̱a̱ŋ Guɔ̱ɔ̱ni mäni Li̱t Ja̱ŋni. Ni kä La Ja̱ŋni mäni Thuɔ̱ni. Mäni Ri̱c Mun Diaŋ ɛ bëë bi mäni ɛn ri̱c ti thi̱n täämɛ. Thilɛ Lɔaac, thilɛ ji̱ Köpɛ, ji̱ Nyirɔl, thilɛ Muɔr, thilɛ Gabal, thilɛ Ciɛŋ Da̱k. Mi ci mɛ lar i̱ yɛn ciɛ nyɛ ŋuut tɔ i̱ bia jiɛɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n Lɔɔkä mi na rɛy muɔ̱ɔ̱n du nan i̱ Kuoth i̱ ca thi̱n rɛy Lɔɔkä thilɛ jɛ. Känɛ mɛ tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. Cäŋ ni cieŋ mi yɔ̱ŋ känɛ mɛ lar. Ka̱n Muɔr mɛ jiö Ciɛŋ Da̱k i̱ yɛn i̱ bia jiɛɛn banɛ gaak i̱ bia jiɛɛn rɛy dhuaarun. Ka̱n Gabal mɛ jiö Muɔr kä ka̱n Ciɛŋ Da̱k ka̱n kɛ mɛ jiö Gabal. Da̱k Kueth cia ŋi̱i̱c yɛ Lɔw. Mi bɛ raar thok dɛŋ walɛ Da̱k Kueth cia ŋi̱i̱c yɛ Lɔw. I̱ tɛk kɛ Kuoth dee no̱o̱ŋ jɛ wi̱ni. Gua̱a̱r no̱o̱ŋ yɛ thi̱n ɛ wi̱ni. Da̱k Kueth bɛ lar walɛ Gabal a i̱ wi̱ni jiäthni kɛn wee lar Gabal. Mä thiec nan bi kulɛ jiɛɛn bɛ wä kä ciɛ lɔr jɔk ti kɔn tɛk gat. Kuom nan yɛ kɛ cɔl i̱ ciɛ mac kiɛ ja̱ caŋ bi dɛɛr yak kɛ jɛn ɛ wan mɛr ram ŋäc kɛ gɔaa. Kɛ ɣän yɔ̱ŋ mi yɛn ɔmɔ ya dee ŋa̱c ɛ gɔaa. Dee ŋa̱cni wun ɛ thuɔ̱ɔ̱k. Yɛn ciɛ lɔr jɔk ti kɔn te gatdun ɛ Da̱k Kueth. Ka̱pɛ gatdun ɛ gɔaa. Mi thiec nan bi wä kä yɛ. Gɔaa, ka̱pɛ gatdun ɛ gɔaa Lɔw ti kɔn kä raan ɛmɛ lar ɛ wee dee raan jiɛɛn. Jɛn mi ɛ wur mi ca moc kɛ yio̱w. Ɛ nɛy tin kɔn ɛ ca moc kɛ yio̱w ti la ji̱ kumɛ. A wä kä Duk. Kɛ diɛw yɛ gat gua̱n ya̱thin a wä kä Duk. A wä kä Duk. Cɛ ro̱ŋ kɛ wee bɛ lɔk bɛ thɛrɛt i̱ ciɛ i̱ Gabal i̱ bia jiɛn mun nan Gabal dee kɔ jiɛn. Kɛ Kuoth kac yɛ kä jɛ. Ni ciɛ ndak ya mat ca mat kɛ ji̱ kɛɛl. Ku jiɛn ji̱n kɛ ciɛ lɔr jɔk ni jɛ ji̱n ŋa̱n ni ciɛ jaal kɔ kɛn dee yiëë ji̱. Cieŋ kɛ di̱t jaak ni ciɛ lɔr ni ciɛ mac kir jaak dee yiëë ji̱. Ɛŋut dee ki̱n kir rɔ wac. I̱ pa̱l i̱ gat dak in tian ni kɔn dee yiëë ji̱ ni itɔ. Mi wee kap i̱ ko̱ri käp ni ɛ Gabal. The same thing i̱ Gabal wee kap ni ɛ bäŋ ko̱ri kap ni ɛ Ciɛŋ Da̱k bä ŋot dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ lɔ yiëëk kä lɔ. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ la ciɛ yɛn nɛy kɔn la ciɛ lɔr jɔk ti te gatdun ɛ Da̱k Kueth. Luee Da̱k Kueth. Luee jɛ ni ɛ gɔaa. Dhɔ Lɔɔkä mi nan cɛ yat dee tɛl thi̱n nɛ Lɔw cɛ kɛ lät kä ŋuɛ̈ni cɛ kɛ lät kä cɛ kɛ kuɛn kä män kä Lɔw. Kä ni nɛy dee diaal ɛ kɔn la wä li̱w ni la ti la ni mi jɛ ni cɛ kɛ lät kä kɛ wä la wɛ kä jäpɛ. Ila jiö na wiak kä jäpɛ mut kap ɛ ka yäŋ ni ɣän biɛl tä mi rɔɔdä muc kɛ ɣöö kɛ tuac thɔɔn mi ya wä nääk gat maar. Cä bi la puɔ̱nydä dee yɛ jiö wiak kɛ yɔ cɛ rɔɔk lot kɛ buɔ̱mdun nan ya tɛt dee wet ta̱a̱ kɛ Kuoth ɛ ka ilɔr thil kɛ yɔal ɛ Kuoth. Kä nɛy jɛ kɔn la wä li̱w kä jäpɛ ni la wi̱i̱ kɛ gaŋ. Kä mi ci ben cäŋ la wi̱i̱ gat kiɛn ŋuec ɣɔɔ. Ji̱n Da̱k Kueth ka yɛ kac. Gua̱n kac yɛ. Amäni yɛn dhɔɔl kɔn cuŋ kɔɔr a tiɛɛr rɔɔdun kɛ yɛn diaal biac. Mun lual nan thil ram mi tɛl yat ɛn thi̱n bɛ luaam dɔ̱diɛn bɛ nä. A Lɔw yiëëth kɛ thil rikɛ kumɛ kɛnɛ ɣac ɣöö. A Lɔw ci wä yiëëth i̱ bi kɛ bɛ wä buri Da̱k Kueth ɣän i̱ tɛkɛ mi nɛɛnɛ. Message ɛmɛ bɛ jiɛɛn kä yɛ bɛ wä kä yɛ yɛn Lɔw ti kɔn ala Ciɛŋ Da̱k. Wur mëë ciali Da̱k Kueth ɛn muɔc i̱ jɛ kɛ gua̱a̱th. Mëë ram mi la raan kumɛ a wä kä Yuay. A ci te luaak gaari. Kum wä wee ruac luaakdɛ thok luaakdɛ kɛnɛ gaatdɛ man ni kɛ gaat kɛ bɛ rɔ moc kɛ mec kɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ tuacdɛ mi tuac thɔ̱ɔ̱n mi nak kɛ thaak thok cieŋ wan mɔ kɛ pam ay. Bɛ na bi jiö nɛnɛ ma ɣän i̱ bani yiëëth a ŋa̱ni kɛnɛ in naŋ. Jiö yɛn Da̱k Kueth puɔ̱nydɛ wen nɛnɛ a jiɛc puɔ̱nydɛ bɛ wä. A wä kä gɛ̈tdɛ kä Yuay. A wä kä Yuay. Puɔ̱ny Da̱k Kueth a wä kä Yuay. Ɛ Ciɛŋ Da̱k i̱ diaal kɔn kä cä lak batdu. Mi ci cieŋ gua̱n ni wä kɔɔrɛ ni ciɛ lɔr jɔk yɛn ciɛ mac kiɛ diaal kɔn yɛn ciɛ lɔr jɔk ri kɔn yɛn. Kɛ di̱t jaak kɛ lɔr jɔk kɛ mac kiɛ jaak ri kɔn jiö kɛ gaar yɛn a gaar lɛ a rɔ mat kä Wa̱a̱t. No, sorry, rɔ̱diɛn mat kɛ kä Yuay. Kɛ Wa̱a̱t cɛ la duŋ ay ɣöö rɔ̱ mat kɛ kä Yuay ba kɔ jak kɛɛl alɔ. Kɛɛl kɛ kum nan te kä Yuay. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ puk ri mal man dhɔli. A rɔ̱dɛ mat dɛ thin kɛ ci ram mi la gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi lo̱k ɣöö nɛnɛ ca mäc ɛ bɛ palä kɛ thok dee mi wee yia mäc di kɔn käp. Ɣän bä yiëëth kɛ yɛ. Ram mi ciek kɛn ɛmɔ jɛn ɛ gat mi pɛl jɛn. Dee ɛ yɔ̱ŋ cɛ kui̱ loc ni yɔ̱ŋ cɛ kuan ni yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ. Ɛn Da̱k Kueth puɔ̱ny. Nɛmɛ ɛ mi kui̱ jɛ puɔ̱ny dee Da̱k Kueth. Aŋä yɛ wä wur nyaŋ gat ɛ kek mëëdan li̱w wee di. Aŋä yɛ wä ga̱y ma nyuɔ̱n mëëdan li̱w wee di. Aŋä yɛ ɣöö göök te diaal ɛ kɔn te rɛy Lɔɔkä diaal, wän rɛy gan wäär, wän rɛy Nuäärä kɛɛliw la li̱w kɛ di. Ɣän ka̱n kuɔm mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ dhɔr ɛ bɛ däk, ɣän ka̱n mɛ liŋ ni ɛ yɛn, yɛn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Ni yɛn nɛy cieŋ gua̱a̱ni ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Mi laar ɛ jɛ ɣöö bɛ dhɔr ɛ bɛ däk, dee yɛn ɛ guic raam ɛ göök. Ciɛ wur jäŋ mi käc ni rɛy Nuäärä, mi bɛ rɛy Lɔɔkä, bä lɔɔk bi jakä ɣöö nɛnɛ bɛ da̱k. Ku ram mi lo̱w jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ dhɔr, i̱ bi dhɔriɛn, i̱ bɛ tekɛ mal. Mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän i̱ bä yiëëth kɛ yɛ i̱ bia jiɛɛn, ram mɔ mi cia wee guɛy jɛ. Man na de ma jɛn ma tɛ ram mi ci jiɛɛn, cɛ jiɛɛn. Cɛ jiɛɛn kä yɛ puɔ̱nykun yɛ Lɔw ni yɛn ci man ni tin kɔn ya dap kɛl kɛ yɛ cieŋ Da̱k Kueth. La ci lɔr jɔk ti kɔn cɛ jiɛɛn rɛydun puɔ̱nydɛ. Cɛ wä ja̱a̱ŋ cia kul kui̱. Kuɛ la la̱r jɛ ɣöö nɛnɛ tɛ gaat ciɛ lɔt jɔk ti kɔ̱kiɛn ca nhɔk ruac nan cɛ la̱t. Jiö jɛ ɣöö wurɛ ku wöl kɛ gaat ku kɛ ɣɔɔk ku kɛ puɔ̱n kɛ dee wec yuɛ a bac ɣöö jɛ thi̱n kä yuac. Kuɛ bac jɛ thi̱n thuun. Kä mi ciɛ jɛn luaadɛ, kä mi ciɛ jɛn luaadɛ a lɛl la yuɔth thok cieŋ. Kui̱ wee kä duki ba lɔ jɛ kɛɛl kɛ gaarɛ. Kɛ ba däk manat ma nuäri ka yɛn ca dɔ̱rɔ̱dan mi moc kɛ pursa. Kɛ tin kɔn i̱ ya̱r kɛ kɔn la tek rɛydan kä canɛ ka nɛɛni. Tin ya̱r kɛ kɔn la tek rɛydan kä canɛ ka nɛɛni. Däk kuec däk rɔɔd cuŋ parɛ ilɔɔkä mindan. I̱ ɣän i̱ bä yiëë yɛ cä ikɔŋ lät ikä ciɛ kɔŋ ni tɛk kɛ gaat i̱ man ikiɛn kɔŋ pur ikä. Kɛ gaat i̱ kɔn i̱ ya nä rɛy lɔɔkä i̱ jäpɛ kɛn tëë ya nä ja̱a̱ŋ. Tëë ja̱a̱k thuɔ̱kɛ. Kɛ kuoth mi ŋa̱c i̱ mi thil. Cikɛ bä moc ɣɔ̱k ni ŋa̱a̱t ciɛ cikɛ moc man ni cɛn pur ɣä ala lar jɛ cikɛ lät ɣä ŋuni lät ɣä kɛtɔ kä lɔ kuën kɛ ji̱n män. Kɛ ŋa̱a̱t lɔk riɛk kɔn ji̱ bä kuën. Riet ka yä mi ci bi tuɔɔk rɛy lɔk kä nap. Yɛn lɔ. Dak kueth wɛth ɛ nhɔk jɛ kɛ lo̱k yɛ kɛn group dɔmɔ cɛ rɔɔdɛ jek kɛ jɛ mi yiëë ɣä kɛ jɛ dhaat. Ko̱ra mi jiöc yɛ bia jiɛɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndun mi bä yɛ bä da̱a̱k mi bɛ yɛ bä da̱a̱k. Cäŋ ni thuɔ̱nni kɛnɛ la jam ni lɔkä. Kɛ yil bi̱thnikiɛn a bä nhiɛŋ kä ri̱i̱mɛ. Känɛ mɛ lar wee ba wee gabal i̱ ciɛ muɔr yɛn ɛ i̱ ti nɛnɛ bia dhɔr bia jiɛɛr i̱ dhɔr wun känɛ mɛ tuɔɔk ka̱r mɛ da̱a̱k inɔ. Niɛ mɛ la niɛ mɛ dan ila thim kɛnɛ a pial iɛ yieth. Känɛ mɛ yieth inɔ thilɛ jɛ. Ni mëë nak kɛ kua̱rkiɛn kɛ rɔ̱diɛn lɔk mëë dan kän mëë tuɔɔk thil ram yimɛ wen ɛnɛ kuäär ɛ ca ga ya nɛ kɔ nɛ ga bal ya nɛ mur ya nɛ ɛ ciɛn dak kän mëë tuɔɔk rɛy lɔk. Wur mi bä yɛ bɛ pal kɛ thok ɛn walɛ. Ɛn dak kuëë mi bä yɛ bɛ pal kɛ thok ɛ dee yɛn kui̱ wen ɛnɛ yɛ la cäŋ. A ciɛ riɛn mi gɔaa. Whether kui̱ nhɔc ji̱n da̱k lo̱wi jɛ kä nhɔwi jɛ. Ɛn dhɔr ti thi̱n ɔ biɛ ba̱ny piny. Mi ji̱n wur jäŋ bi wä kä duk. Kä mi te cieŋ guuri kä pany guur bi wä pany guur. Kä mi ca cieŋ guuri ni lɔ wurɛ kä riet ɔ biɛ nyɔn kɛ lɛ raar biɛ nyɔn kɛ la̱r kɛ thɔk duk. Ɛ bi na jiɔ gaa riet dan ɛ la̱r yɛ lɔ wi̱i̱ a kac. Biɛ la̱r i̱ ciɛ da̱k yɛ mɛn kɔn ni lɔk di kɔkiɛn cikɛ bi te thi̱n ci muɔr bi te thi̱n i̱ gaa bal bi te thi̱n ni ɛn puɔ̱ny ni biɛ la̱r i̱ ciɛ da̱k gaa riet ɛ ca wä la̱r kä media. Ca kac wur ram ci i̱ ɣɔm. Cɛ i̱ ɣɔm nɛ gɔaa. Ram ci ɣɔam mi bi raar bi yɛ bi lat ɔ cɛ ci ɣɔam mi ya wali ɣɔam ji̱ mɔ. Riɛk gaa yi yio̱ni jɛ yio̱ni kɛ wen ɛn ɛ gabal bia dhɔr päl cɛ ci ɣɔam. Juu kɛ wen lɔ wä banɛ yiëë cɛ ci ɣɔam. Kɛ wen ko̱r mi la raanɛ yɛ lɔ mi thiec na bä kam yɛ ko̱r mi la raanɛ. Ci raan a lar ba. Ca gua̱a̱r naan bɛ ko̱r ɛ tɛɛr thi̱n cɛ rial ɛ kä. Ɣän cä mi thiec kɛl cä kä pan thiaŋ kɛ wäär. Min nɛn yɛn a rɛy lɔɔkä mi naan cuarɛ jɛ liŋ tɛɛk ni ti ruac inɛnɛ ca wa̱a̱r i̱ ca bo̱o̱ a rɛy lɔɔkä bo̱o̱ rɛy lɔɔkä ka̱n ni bo̱o̱. Thilɛ wa̱a̱n mi ca bo̱o̱ thilɛ ŋu mi ca bo̱o̱. Puɔ̱ny kumɛ jɛn cɛ jiɛɛn tɛmɛ ja go̱r i̱ yio̱o̱ni go̱r ɛ yio̱w mi thiec jiɛn naan mi nɛn yɛn ɛ ŋuɔ̱t ka̱n kän kɛ ni bo̱o̱. La helicopter ikiɛn kɔn la wä bo̱o̱k kɛ kɛ thilɛ thiec mi dee bo̱o̱k kɛ kɛ kuɔ mäc ti kɔn ca käp kä wa̱a̱t ro̱ŋ kɛ kɛ helicopter inak helicopter ikɛn. Thil helicopter mi bi. Ɛ jɛ nɛn yɛn ci helicopter ikiɛn diaal la bo̱k kɛ ca rɔ̱diɛn kak cuɔ̱ŋ. Kɛn kɛn ɛ go̱r ɛ yio̱o̱ni go̱r kɛ yio̱w ti ba kulɛ wä go̱r ɛ riey mi ci riey ɛ dan ɛ waŋ gaat kä Nathɛr. Ka go̱r ɛ yio̱o̱ni kɛ wä ba kulɛ wä jur ba kulɛ bi kulɛ bi bo̱k kɛ yɛ. Thilɛ ɣöö ma ca̱a̱m mi ben mi bi ben kɛ piny thilɛ jɛ känɛ ni tuɔɔk. Kuɔ ma ca̱a̱m ɛn ɛn yɛn ɛn ɛ ɣöö jɛ yɛ bɛ kɛ ni mɛ bɛ rɛ yɛ mɛ bɛ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kɛ ŋɔɔk mɛ lual yak tiɛ kɔn tëë ca mobilize kɛn. Ciɛ man col thɔn ba lo̱o̱k kɛn tëë bëë. Tëë kɛ ja̱ŋ mi dee wä ben ni mi dee wä bar kɛ dhal tëë bar kɛ dhal lɛ kɔ la liŋ raan ɛ dee wä Nathɛr la yur rɔɔdɛ ŋuan wä näk rɔɔdɛ wä ma kal. Kal ŋuɔk lual yak ti kɔn dee ben nɛy ti la ji̱ thiek kɛ lɔɔk ti. Tin te kä Duk kɛ Panyaguɔr kɛ Twic, kɛ Malakal i̱ Bor County. Te rɔ ca yɛ go̱r kɛ bikɛ yiëë kɛ, bikɛ ben kɛ kumɛ kɛɛl kɛ lɔ. La, ka kä mec kɛ lɛ diɛn bɛ kɛ kum. Kualɛ go̱r i̱ riey, kualɛ go̱r i̱ dee yɛ kɛn go̱r kɛ mac, mi yɛ mac iran ɛ waŋ gaat kä Nathɛr. Ɛ jɛn kualɛ nyɔk go̱r i̱ go̱r kɛ yɛ yio̱w kɛn ka dul yio̱o̱ni, ka limnä, go̱r i̱ kua yio̱w kɛ lɔ jɛ ba ku lɔ nyɔk jur. Kua ilɛ wä jur bi kulɛ bi bo̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn malum mi ya ŋun thiaŋ na mɔ mi tekɛ kɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ lat. Ɛ jɛn malum mi naan tekɛ kɛ. Thilɛ kɛ mi dɔ̱diɛn mi liɛp kɛ kɛn. Rɛy lɔ wä kuŋ rɛ ka̱n ni bo̱k thilɛ wan mi ca bo̱k. Nɛ mɛ ɛ message mi dɔ̱ŋ ba kam yɛ yɛn lɔw. Ɛ wä nɛ nɛ da̱k kueeth ɛmɛ. Go̱o̱ri ni puɔ̱nydɛ ɣöö nɛnɛ ma bian mi wä yɛn ɣöö jɛ na̱a̱n ni jɛ. Thilɛ guɔ̱p, thilɛ guɔ̱p kuom nhiakä jɛ ɛ kac. Tuacdɛ mi nani mi ca mi ni naath ɛ kac. Thilɛ kuoth. Ani ɣöö yɛn ciɛ man ni ciɛ lɔr jɔk ka̱pä jɛ ɛn da̱k kueth ji̱ ɣöö jɛ gɔaa a wä kä wa̱a̱t, a wä kä yuay, thori kä a wa̱a̱t ɛmɛ thɔɔ ŋi̱i̱c ɣaa kueth yɛ te thi̱n wä run bärɔw. A wä kä yuay. Bɛ wä te thi̱n ko̱n ɛmɛ bɛ yɛ bat yɛn diaal. Bɛ yɛ bat. Cɛ bi gɔaa, yɛn ciɛ lor cɔk rɔɔdun, cɛ bi gɔaa. Wuɔcɛ rɔɔdun ko̱n ni ɛn pua̱ny ciɛn da̱k ti kɔ̱kiɛn kɔn bi ɛ gaak i̱ a jiɛc puɔ̱nydɛ bɛ wä nyuur kä yuay. Gua̱n an te kumɛ gɛ̈t ɛ ja̱a̱n tɛth thi̱n ba kä wä jɛ kɛɛl kɛnɛ kɛ mi ɛ wur mi te kuoth. Bɛ mäc lɛ wä jakä li̱w kɛ. Ga wur mi dee lar ɣöö nɛnɛ mac inan in la luäk gaat kɔn kä Pieri mi jɛ ben rɛy lɔɔk mi nan. I̱ bɛ naŋ, i̱ bɛ kam ja̱a̱ŋ, i̱ bɛ kap kɛ wi̱cdɛ, bɛ naŋ, i̱ bɛ no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ gaa yɛn lɔw dee yɛn li̱p, cäŋ yɛn dee yɛn li̱p. Ni jɛn dee yɛn dee ni li̱p gaat nɔmɔ go̱rɛ ɣa̱c ɣöö ram mi lar jɛ ɣöö mac na la gaŋ ni gaatkun kɛ jäp mi kun na la gaŋ kä Pieri mi nan ni rɛy lɔɔk mi na la gaŋ ɛ jäp thi̱n kɛ yɛ. Mi la ran ɛ bɛ no̱o̱ŋ ni ja̱a̱ŋ i̱ lo̱w jɛ wee ca naŋ ɛ gaat man ni ɛ gaat däman i̱ wee bar ku lɔ̱k gaŋ kɛ jɛ kɛ gua̱n tɛ̈r. I̱ bɛ kul inyɔk ɛ naŋ i̱ bɛ wee i̱ bɛ no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ram mɔ ni yɛn go̱o̱r, go̱o̱r, go̱o̱r ɛ kumɛ ga̱r, go̱o̱r ɛ dee ni ɣa̱c wee ga̱r. Ni yɛ lɔw kärɔɔdun go̱o̱r ɛ jɛ. Ni yɛn ciɛ dak kärɔɔdun kä wuröör go̱o̱r ɛ jɛ. Ni thiaŋ yɛ kän yɛn ɛ thɛrɛ kä dee yɛn ɔ thiec dak kueth kɛ ma tɛc jɛ mɔ. Kuäm min jakɔn kä nyieth ɛ wee bak wee kɔn i̱ cuɔl ɛ nyieny kärɔ̱. Ram mi lɛ duni mi jiee mi kuut mi kun a bɔw ŋuan ɛmɔ. Mi dol jiɛc jia̱k kɛ ŋuan ɛmɔ run bi kulɔ mar jiɛk kɛ naath. Ba wee pal ni jaat tɛ wan thil mi bɛ lɛl ka kuan nɛ kac lar kuan nɛ kac ɛmɔ la kɔn a lɛl thil mi ŋa̱k lɛl kuan nɛ pal. Dhämän ɛmɛ nɔ yɛ la dhämän mi te raan kɛ mi bɛ lɛl. Tɛk kɛ mi bɛ lɛl mɔ la da kueer wan ɛmɔ dämɛ thar ɛ ja lät. Kä ɣä ɛ jɛn nan go̱o̱r ɣä bä lat ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ lɔɔkä da̱k kueth mi nan lat ɛ kac. Ɣɔ̱k tin kɔn ɛ näk kɛ luaar yɔ̱ŋ nan tëë jɛ cɛ ku loc ni yɔ̱ŋ kä ɣöö bia ŋa̱c wek kɛ göök diaal kɛ yɔ̱ŋ kɛn diaal. Kä göök ti la kɔak ɛ tɔ̱ ku göök ti ŋäth rɛy nuäärä. Göök ti la kɔak ɛ tɔ̱ kɛ göök ti ŋäth. Pa̱nykiɛn. Wur inan la tek rɛy gan wäär wanɛ mɔ. Mi la cuɛl ma kuay tut ne la tëë yuaŋ yuaŋ bɛ wä yuɔp ba moc kɛ ki̱th yio̱n bɛ biɛt. Ba gat wäär bɛ bä. Kɛ ɣöö ca cɛ kɔŋ cɛ tɛɛ yuak yuak. Jɛn ba yio̱w ba gat go̱rɛ kɛ pua̱ny gat nuäärä gat rɛ kɛn göök. Kɔŋ mëëdan ɛ la̱t kä Wulaŋ Thaar wal jɔŋ wal mäc wal jɔŋ mëëdan. Wal mäc yɛdan ɛ ci wä kɛ mäc ɛ ci wä. Wee na wa ɛ moc kɛ yio̱w. Rɛy cɛn kuëëk kui̱ mɛ. Ɛ jɛn ca nyɔɔda kuëëk kui̱ mɛ tämɛ. Ɛ ku go̱o̱ri ŋäth ti te nuɔ̱ɔ̱ri la kuak ni kɛ yio̱w ti. Ba gaat ba ri ba yio̱w ku lɔ go̱o̱ri kɛ pa̱ny gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ go̱o̱ri te ri go̱o̱ri te. Ɛŋu nhök yɛn kɛ wee bikɛ te rɛy duunɔ. Kä nɛy ti ciek kä ti̱t ɛ gat ɛ ca rɛy naath go̱o̱r ɛ kɛn. Yɛn kuɛ go̱o̱r kuɛ pɛl yɛn ŋi̱i̱c. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri min bä la̱r yɛ go̱o̱r kuɛ pɛl yɛn kuɛ jɛ ŋi̱i̱c. Cikɛ la jiäk ka yɛ. Kä ti gat kɛn i̱ yɛ kɛn. Go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ pa̱nykun kɛ rimkun. Go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn ɣɔk kɛ ka̱a̱cni. Kɛ te rɔ̱ la kuar rɛ duɔl kuak kɛn kɛ kɛ. Kä mi kuanɛ kɔn ŋäk kɛ yio̱w kɛ guɔ̱ɔ̱p kɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ mi la muɔc kɛ kuak kiɛ yɔ̱ŋ dee ruac rɔ liŋ kä mi la jɛ liŋ jɔk wi̱i̱ wi̱ni. Kuenyini guɔyni. Ɛŋu ca ku pälä? Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ruac guɔ̱ɔ̱pni mɛ wɛ kän can yɛ käp cuɔ̱ŋ. Ci min mɛ cil nan rɛy ran cɛ bä thuɔ̱k. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛdɔ̱diɛn bä wä kä Ethiopia kä Nuäär kɔn te kä Ethiopia. Gaat ruac la ŋua̱a̱ŋ kä jɔw la thɔɔdɛ jɛ. Yɛn Nuäär kɔn te kä Ethiopia mi thiec nan ba kam yɛ jɛ mɛn. Ɛn täämɛ wur mi la cɔal i̱ Gatluak Ruɔ̱n Jäl kɛnɛ cieŋ mi la cɔal i̱ Limatu cikɛ jiɛn pan cikɛ wä kä Addis Ababa. Ca kɛ cɔl i̱ Doctor Abiy. Kä min cɔal kɛ kɛ Doctor Abiy ɛ security mi nan ci jiäk kä Gambela. Min ci jiäk Gambela jɛn wa thiecni kä mɔ. Kä ŋäc yɛn kumä mi nan la kumä Ethiopia. Ɛ ɣöö cɛ kuäär woc bɛ dipiti de jakä ak ɛn gua̱a̱th mɔ la bɛ la kuäär. Thilɛ yɛ. La kapä kä kɛɛl ni leadership mɔ bɛ wec cɛ pel kɛ liw bɛ kam piny bɛ leadership mi jadid bɛ nyɔk kui̱. Ɛ system Ethiopia nɔ mi lät kɛ kumä ni Ethiopia, mi lät kɛ kumä Ethiopia. Ɣän mi bä kulɛ kam yɛ gaat Nuäär gaat ŋu la yɛn, ŋu la yɛn loni ɣöö yi duundun mi tɔt mi näk yɛ yɛ tuɔɔk. Bia rɔ̱dun cu woc jɔɔkdun, jɔɔk randun bia kulɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ri gua̱r yɛ kädun ɛnan ku yɛ lät na. Ɛ kuäär bi mɔ ku la guur mɔ cir mi la guur ni kuäär ciɛ la guur ni ŋu. Gaa koc cɛ bi la mi̱eth gaarɛ mi̱eth mi dee a mi̱eth mi tëëdi nɔmɔ gaarɛ ci Nuäär jiɛ gaarɛ. Yɛn panykun in täämɛ guɛɛ jɛ mi ci na jiɛn i̱ Gatluak Ruɔ̱n Jäl wä cɛ ku thuŋ tekɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn woc jɔɔk Gatluak Ruɔ̱n Jäl wä kɛ jal kɛɛl kɛ Ilimɛtu mi ca gaat ti cuɔp kɛ jɛ naŋ di. Ti na ŋot tha̱a̱ŋ yɛ li̱w kɛ mäni ɛn täämɛ rɛy duël wal kä Gambɛl. Ji̱ ro̱o̱l wä lath jɔɔk ram i̱ gaatkun näk kɛn muɔɔr kɛ dämuɔɔr kɛ go̱o̱r mi waŋ kɛ tëëcni. Kur lɔ lath jɔɔk dee la lɛŋu ji̱ Nuäär. Ɛmɛ wi̱i̱ go̱o̱r ɛmɛ kuän ciɛ lɛŋu ko̱o̱ŋ gaat mi kɛ gaatku tɔ wi̱i̱ go̱o̱r kuän ba näk kɛ bär. Baat wi̱i̱ go̱o̱r jiɛŋ kuän ɛmɔ ba bi näk kɛ jɛ. Kɛ cakɛ bi ŋi̱i̱c kɛ gaatku kä yakɛ dee päl bä ɛ yaŋ ŋa̱ckɛ kɛ wä kɛ gaatku. Ti ci kɔr Ilimɛtu. Cakɛ bi päl. Ɛŋu la yɛn mɔni kɔ bia rɔ̱dun la jɔ nɛni ti nak kɛ yɛ mɔ. Gɛɛr ɣöö nɛnɛ ma dee yɛn gɔc ni mi nan la cuɔ. Gɔaa yɛn i̱ tin kɔn i̱ ci jiɛɛn in yɛn i̱ bia jal kɛl kɛ Ilimɛtu kuɛ jal kɛl kɛ Ilimɛtu bi Kuoth Nuäär bɛ lɔ jiɛɛn wi̱ni. Duni wä Kuoth riɛm gaat Nuäär i̱ dial i̱ wuth piny ni kɛ mëë la nak kɛ thɔr biɛɛl i̱ mäni gaat tɛ pan ɛ jɛ. Bɛ yɛ luk ti ram bi kuäär jek i̱ yɛ kɔl Ilimɛtu. Mi wa Ilimɛtu wä nyɔk kɛ nööŋ ɛ bɛ la kuäär kä Gambɛla kɛ kui̱dun. Thilɛ gat Nuäär rɛmɛ mi bi gɔɔ jek kɔɔr ɛ nyam ciɛn an cɔal Ilimɛtu. Gaat bi nɛ yɛ lam gaat. Bi nɛ gaat tin kɔn ci li̱w bi nɛ kɛ ciöl yɛ. Gaat tin li̱w ni kɛ thor biɛ lel anak män gaat tin pan a jɛ. Män nɛ ji̱ ŋuɔl li̱th in tämɛ rɛy duel wal. Yɛn tin kɔn tin cuŋ kɛl kɛ Gatluak Ruɔ̱n Jäl mi nan ni bia lat a thuɔ̱k mi wa jɛ wä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ leadership mi ba woc kɛ system dhuaar wä nan ŋäc yɛn ɛ la yɛn nɔ. Kuinyɛ ro̱o̱dun ram mi gɔaa mi bia cuɔ̱ŋ thi̱n wee a kuɔ̱r ɛ nyɔk naŋ bär. Ɛ kuäär ca nyɔk naŋ bär Nuääri Gambɛla. Ɛ kuäär cuarɛ jɛ nyɔk kɛ bär Nuääri Ethiopia. Cuarɛ kuäär lɛ Ethiopia kɔn ji̱ South Sudan. Cuarɛ jɛ thop. Ko kɔlɛ nɛ kuäär thop. Thop nɛ ni ɛ luɔth ba wee ŋak ɛ anaŋ kɛ ŋuɛɛn cär waŋ ni kɛ can waŋ ni cɛ kɛ can kä waŋdu cär ɛ ŋak. Waŋdu cär ɛ kɛ til. Yɛn Nuäär tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ gar nan kɛ wur cɔal i̱ Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl mi wa wee Gatluak Ruɔ̱n Jäl i̱ cɛ bi ben ɛ kum Ethiopia kɛ wee nɛ kɛnɛ leadership diɛn ɛ jɛn ci naan kä Gambɛl cɛ security Gambɛl jakä wee cɛ wä jiɛk. Go̱r rɔ̱dun wur mi bum mi bia nööŋ. Kɛ yɛn Nuäär cɛ randun in gɔaa cɛ ya go̱ri. Wur nan la cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal nan mi cia nööŋ dee la wur mi dee yɛ bi luäk gɔaa kä Gambɛl. Lakin cia jɛ go̱r. Kä jɛn tëk Nuäärä kɛ li̱w kɛ wut Nuäärä cɛ raan mi bum raan bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ tëkdɛ cɛ jaak go̱o̱rɛ la go̱o̱rɛ ni ɛn thi̱ jay inan tëkɛ jɛ bɛ kulɛ jaak ba kul bi yi̱th ni jɛ jur. Kuɛ rɔ̱dun nyɔk go̱r wur mi thi̱ jay ɛ jɛn a yɛ lɛl ɛ bo̱o̱th thi̱ jaydun ɛmɔ a yɛ ca lɛl ɛ bo̱o̱th bär. Mi cia Gatluak Buɔ̱m Pal mi cia päl ni jay go̱o̱r kä Ethiopia. Kuɛ rɔ̱dun rial ɛ kä bia rɔ̱dun moc kɛ wut thi̱ jaydun mi bum thi̱ jaydun ɛmɔ ɛna ɛnuɔlɛ lɔ li̱w kɛ tätdɛ. Ci kɔn bi lɛ wi̱i̱ kɛ bär ga̱a̱r. Ɛ i̱ bär i̱ ɣöö tekɛ kuäär nak kɛ na ɛ kuäär i̱ kuäär bär kuäär i̱ kuäär bär. So kuanɛ kuɛ rɔ̱dun guic randun mi gɔaa mi wayɛ wä la̱r ɛ ɣöö ci Gatluak Ruɔ̱n Jäl i̱ cɛ wec bä käp. Kɛ kɛnɛ Ilimɛtu i̱ cikɛ jiääk i̱ leadership yɛn ɛ Doctor Abiy Ahmed. Kɛ la kuɛ rɔ̱dun nyɔk guic raan bia jiök ɣöö thilɛ kuäär wä kä bär. Kuäär bɛ ben kä kɔk kä Nuäärä. Bi nɛy gaat kɛ wä tit kɛ jɛ. Cuɔr rɔ̱dun lɛ däk kä kɔaar i̱ nath. Ɛn ɛ jɛ mith i̱ na nɔŋ dee bi nyɔk mɛ kam ɛ yɛ. Kɛ rial rɔ̱dun kä bä yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Ethiopia kɛ ɣöö bär ka thi̱n in tämɛ ŋuɔ̱t kɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn ɛ tɛk ɛ tämɛ ci plan 1 ni cɛ path kä kɛ ŋuɔ̱t plan 2 kɛ plan 3. Ala A kɛn ɛ bi ŋuɔ̱t kɛ ka thi̱n. Kɛn ɛ ŋuɔ̱t kɛ ba kɛ ku lat ɛ kɛn. Yɛn ti te ni yɛn kueethä wanɛ mɛ. Yɛn pec ti kɔn, yɛn pec ti kɔn te kä Ethiopia. Wä ni tiɛtdɛ media. Media wä la wee na yar mani cieŋ. Mɛ nɛn yɛ ruac content mɛ kä media nɛ mɛ. Media mi cia guay ni rɛy te ni nhial. La wee kɛ yar mani community ni kun. Yɛn tiɛtdɛ media. Yɛn ji̱ Ethiopia tin kɔn tekɛ pec Ethiopia tiɛtdɛ media dun. Ku media ni kun nɛmɛ kuethkɛ. Ɛ mi kɛlɛ nɛmɛ tɛ sharing, ɛ tɛ thiäŋ, ɛ tɛ ŋuɛni. Tɛ rɔ ma kɛ nonsense. Thilɛ kɛ luɔt. Tekɛ kɛ ji̱ ɛn ɛ tɔ päl kɛ. Kɛ nuɔri kɛn ti kɔn dee nuɔri ja tek da̱k kan duel a rɔw rɔw. Kä yɛn duel kɔ kiɛn ŋu ya kɔ tɛr. Mi wac lɔ yuan ma yɔɔk kɛn jɔw ma bia lɔ guic. Lɔ yɛ lɔ ŋa̱n iŋa̱n nuam ni thil luɔt. Cuɔrɛ tin kɔn tin lo̱k kɛ gaat kɔn piny, tin lo̱k kɛ kɛn, tin lo̱k kɛ piny, tin kɔn tin lat kɛ kɛn. Cuɔrɛ kɛ wä nöŋ kä media thɔŋ mi bia kulɛ wä lat. No. Ɛ nyin kɛ riɔak kɛ piny ŋuan mɔ ŋäc kɛn dup ti kɔn bikɛ jal kɛ jɛ kɛ kɛn. Yɛn pec kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ kä lat tɔ. La lar ni nam nan bi lɔc na jak bä gɔaa. Cuɔrɛ wä lat ni ti ca rɔɔdiɛn liŋ rɛy jɔŋ. Cɛ bi gɔaa. Kä bär in ŋot kɛ mi ba yɛ nääk kɛn yɛn tɛm. Ka kä plan B nyɔk ci plan pa ɣɛɛ cɛ path kä kɛ. Kɛn kä plan B ɣöö nɛnɛ ma ba yɛ ma kɛn ba yɛ nääk kɛn. Pan nɛ jɛ nɛ cia nɛn pan ni. Mɛ ci ɣadik kɛ kulɛ wee kɛ wä na wä cuay wä nyɔk kaŋ kɛn. Kɛ ɣadik kɛ nyɔk kaŋ ɛ ci kɔn dee wä ko̱r na tin kap kɛ ko̱r. Kɛn iti wee ma kɛ nuɔri. Ɛn i̱ nuɔri wä kä yiɛ pan ni kɛ niw lɛn ni wä ni kä dipɔ. Wai wee kɛ ni karat kil wä kulɛ yɛ kulɛ wä jɛ. Ci buny kulɛ wä. Dee ni ci wä kulɛ wä jɛ la wä ma yɛ ni cay ni kun thɛrɛ mi kap ko̱r. Wi̱ny mi ɛn yɛn a tɔ̱ yɛ ma yɛn ca yɛn ka go̱nyädun kui̱ mi. Mi lot duɔ̱ɔ̱n ɛnɛ yɛn pec ti kɔn te kä Ethiopia. Kapɛ laat kap ni kun kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ i̱ cie nyɛŋ i̱ cie nyɛŋ ɛ ka yɛ ruac mɔ cuɔr yɛ use. Nuäärɛ mɛ mi näk jɛ ni kä ma yɔm ɛ wee ni kä laat ɛ kɛl. A kɛl. Lakin mi tɛmɛ nä wä jɛ kä cɛ kɛ jɛ kɛɛl kɛn diaal dee bikɛ li̱w kɛɛl. Mi ci ram dɔ̱diɛn li̱w nan ŋa̱w bɛ go̱r jɛ wä bɛ däman bɛ bi col. Cɛ bi gui̱n ni wä nɛnɛ dee däman derɛ li̱w cuɔr wä lan ti cia rɔ̱diɛn ti ca rɔ li̱w cikɛ kɔ wä tɔ̱tɔ̱ kɛ yɛ. Kä ɣä dee jiök kä ɣä nɛnɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱r ɣä dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ banɛ tha̱a̱ŋ niɛn lɔ liŋ ni walɛ kä gua̱ndan ni ci wac dhɛ gɔɔk kui̱ ruac bia tekɛ mal. Ba rɔ̱dan nyɔk jiök kɛ gua̱th dɔ̱ŋ bi wee ben ɔ. Kä Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ. Bye bye.